Biya, alaa na abaalaa, minyɔ miriŋa minwelesi a bi Tem YouTube rɔ nɛ, ɛzɛɛ mi. Dana kpilim dabata. Sinye dɔzɔɔlɛɛ dila faawi yɔɔ bilɛ na akɔntaa dɛɛ baranta nakiri. Ŋini gɛ danyaa sɔɔ nwɛ lɛ nɛ? Yaa gbɛlɛ ngi dɛɛ na dakala? Ŋini gɛ bangali tem daa na? Kudum bi, nabulɛ, nabutoozo, nabunaaza, nabunuwa, lodo, lubɛ, lutoozo, keeniire, fuu. Bindali fuu nɛ, bindali fuu nɛ bitɛ nɛ, dangali dɔzuuri, ndasi kudum bi, nabilɛ na, a biidala nabunuwa, akizaaluu nbilɛ. Akizaaluu wɔrɔ, nabunuwa, a dasi bilɛ akoo, nɛ dɔzuuri fuu fuu. Akoo wɔrɔ nɛ, dandasi fuu fuu, kiŋa gɛ danyaa saalaa bilɛ. A fuu waadasi akoo, bilɛ akoo saalaa. Birɔɔzi gɛ danyaa si akoo saalaa. Akoo wɔrɔ fuu bilɛ akoo na saalaa. Bilɛ banyaa si akoo saalaa. A fuu waadatasi, bilɛ nɛɛlɛ. Akoo waa akoo na bilɛ nɛɛlɛ. Fuu wandasi na bilɛ nɛɛsaalaa. Birɔ gɛ danyaa nɛɛsaalaa, nɛɛlɛ na saalaa. A fuu waadatasi tɔ, bilɛ niidoozo. Fuu wandatasi dɔ na bilɛ niidoozo na saalaa. Kilɛ gɛ danyaa niisaalaa bilɛ. Kilɛ kiwɔrɔ na fuu waadasi, niinaaza. Fuu wandatasi na, niinaaza na saalaa. Niinaaza na saalaa wɔrɔ gɛ fuu waadasi na niinuwa. Niinuwa gɛ fuu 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 birɔ fuu bilɛ. Donc saalaa kikiro gɛ dɔzɔɔlɛɛ dikana, dila karadi dikamsina si saalaa ki kindasi, kindasi na yaadi wɛngɛ. Kilii ku yaadi wɛngɛ. Fuu kiŋa dɔdɔ kayi si banyaa kayi si saalaa. Kiitasi na akoo na bilɛ akoo saalaa. Biitasi na nɛɛlɛ na bilɛ nɛɛsaalaa. Biitasi na niinaaza na bilɛ niinaaza na saalaa, nɛɛsaalaa. Daala faawi na daa, daakala disiŋ niinuwa. Niinuwa, alfa gɛ daa niinuwa bilɛ yoo. Niinuwa nyɔɔkɔ niinuwa, hali birɔ nabulɛ. Suu gɛ danyaa, tem daa, danyaa kayi si kakpaŋa. Kakpaŋa nbilɛ, alfa nɔɔlɛ nbilɛ yoo, niinuwa birɔ nabulɛ. Kakpaŋa. Deri na tem daa na dirangali bilɛ, dɔzuuri na na kakpaŋa, kakpaŋa suuri. Bidɛkɛɛ si ŋini gɛ danyaa yaawi. Kakpaŋa bilɛ na, alfa nɔɔlɛ nbilɛ. A daadakpɔɔ kakpaŋa dɔzuuri kakpaŋa, bilɛ kakpiizi nasilɛ. Bilɛ na alfa nɔɔnaaza nbilɛ. Français wanyaa si kayi 400. A daadakpɔɔ kakpaŋa dɔdɔ dɔzuuri kakpaŋa, kakpiizi nasilɛ rɔ, bilɛ kakpiizi nasidoozo. Kilɛ gɛ danyaa alfa lodo bilɛ, 600. A dɔɔdɔsuuri kakpaŋa dɔdɔ, bilɛ kakpiizi nasinaaza. Bilɛ 800 minyaa yaawi. A daadakpɔɔ kakpaŋa daatasuuri dɔdɔ, bilɛ miili. Nga danyaa miili bilɛ, kakpiizi nasinuwa. Kakpiizi nasinuwa gɛ danyaa miili bilɛ. Alfa nɔɔlɛ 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 hali birɔ nakinuwa. Kilɛ gɛ danyaa kakpiizi nasinuwa bilɛ, miili. Sɔɔsi na daa, ka biizi didɔki bicɔɔ na daa. Mina kɔ Karim nawelesi. Igama ni mbo mumbo jo, igama. Igama ni mbo mumbo jo.